ठीक है, आओ। मोरी कलीवा आ रही। बहुरिया का बताऊं जाए। ए दुलहिन, दुलहिन, कलीवा आवत ही। तो का करौं, नाचौं? अब पता नहीं काहे का आवत ही। कुछ कहे का? वा मैं या कहती रहा अम्मा कि अच्छा, कल्ली बिट्टी अउती ही का? हाँ, आज ओखेर सुरसुरी आए ना। सुरसुरी? हाँ, आज तो ओखे बियाहे के 8 साल हुई गे। अरे अम्मा, का सुरसुरी नहीं, एनिवर्सरी कहा थे। अब तुम मोखा न समझाओ, मोते ज्यादा होशियार नहीं है। खाना का बनावा ही? वह रोटी सब्जी थोपी के धर दीन हुई का? तो आउ कौन छप्पन भोग बनाऊं? छप्पन भोग तोरे बस के है नहीं। आई सुन ली बस। सुनियो ना, का करी, मैं बहिरी हौं का? सुन, शाही पनीर के सब्जी बना ले, दाल बना ले, पुलाव बना ले, कचौड़ी बना ले, पूड़ी बना ले, खीर बना ले। तुमहू का ना बना देउ? नहीं, तुम मोखा ना बनाए पइहा। जितना कहा है उतना बनाओ और जल्दी जल्दी बनाओ। काहे ते कलीवा आवे वाली है थोड़ी देर में, तो पहिले हुन पानी उतारे खातिर ठाड़ मिलिस, बार बार कहे का ना परे मोखा। काहे ते तोहर काम एकदम ढिलुआ रहत है। जल्दी जल्दी कर, मुँहे का ना ताकू। साल भरे में एक बार तो मोरी बिटिया के सालगिरह आवत ही। सालगिरह चाहे भले एक साल में आवत ही होई, लेकिन ठाड़ी तो यहीं रहत ही। का बड़बड़ात हिया? मैं या कहत हौं अम्मा कि मोरी सालगिरह साल में एक बार आवत ही, लेकिन तब तो कहती रहा, "नहीं, ससुरारी में मना, ससुरारी में, मइके नहीं जाए का, कहूँ घूमे नहीं जाए का।" अब काहे कल्ली बिट्टी बैग उठाए चली अउती ही? हे भगवान, सरम नहीं लागत ही मेहरिया का, मोरी बिटिया ते तुलना करत ही, ओखे हिसका लगावत ही। का कहूँ मैं? मैं हिसका नहीं लगावती हूँ अम्मा, मैं बतावत ही आए हूँ। ऐसा कि मैं आज तोते लड़ा नहीं चाहती हूँ, जितना कहा हूँ उतना करू। मन तो ऐस करत ही कि कल्ली भटल्ली का मिर्चा मिर्चा के सब्जी खवाऊं। कहाँ रह गे, आई न कलीवा? वा लागत है आवत ही का? अरे नहीं, अउ कौनो आए। काहे तो नहीं ना आई ना? अब मैं का जानौं काहे नहीं आई। हाँ, वही हुई। अपनी बिटिया के आवा में कैसा चिटकी चिटकी फिरत ही। 2 घंटा ते ठाड़े हुई गा, अब अबे तक नहीं आई। अब मोखा दुई ठैया पूरी निकालब आफत ही कइ दीनिस। मैं कहा रुकि जा अम्मा, निकाल लेउँ। का? हाँ, आवत ही मोरी बिटिया, हाँ, आवत ही मोरी बिटिया। चालो, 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 पानी उतारे का है। बिटिया न हुई गे, स्वर्ग के उतरी अप्सरा हुई गे। इनके बिटिया के एनिवर्सरी थोड़ी का थोड़ी आई ही, मोर आफत करे का आई ही। यही के मारे चली आ रही लड़िका बच्चा बटोरी के। भौजी है तो घर माँ बाई, साफ करी है। अम्मा! का है? मैं थकी गई हूँ ठाड़े ठाड़े, जात हूँ भीतर बैठे, जब आवे तो बता दीन्हो। एहे, बुढ़ापा नहीं आ गा, ठाड़ो चुप्पे। थकी गई हूँ अम्मा। वा बेचारी घामे घामे आई, मैं तोहका फिर बुलावे जइहउँ, तब तक वा ठाड़ रही? नहीं, फूल झड़े जात हैं, चुप्पे ठाड़ रहो। अउती ही हुई। अरे भगवान, अरे भगवान। थोड़ी देर मोरी बिटिया खातिर ठाड़ हुई गई तो भगवान भगवान करे लागी। अब अगर मइके जाए का होती ना, तो हेन ते हुन तक चिटकत चली जाती। तुम्हरा अम्मा अगर बिटिया ना आवत होती ना, तो तुम्हरी टांग पिराती होती। अब आज चिटकी चिटकी फिरती हवा, आज ना पिरात हुई, नहीं? या ले, या बतुआ ले, बातन ते पीछे ना रही, पटर पटर जबान लड़ाई। आज मैं तोते लड़ाई के मूड में नहीं हूँ, जाने? अरे आवा महारानी, जब घर ते डगरी ही लीन हो तो ऐसा उबे करिहा, तो जल्दी आवा, काहे का फालतू मोखा घमवाए परी ही। या लागत है मोखा घुमावे खातिर पैदा देहे। ससुरे चली जात ही तो लुक्क लगाए रहा थी, हेन रहा थी तो लड़ुआए रहा थी। अले अले, अबहुँ परखे परखे घुआ है। वा जानो कलीवा आए, आवत ही। दुलहिन ठाड़ हुई जा, आ गे कलीवा। अले तू अबे ठाड़ ना भई? अरे तो आवे तो दे, जाने कहाँ हवे अबे। बड़ी आलसिन मेहरिया है, सही आए। एक एक तिनुका चलावा आफत है इनका। का हुई, ठाड़ हुई जाउँ, नहीं सास मोरी बर्राते रही। ठाड़ी हौं, ना परेशान हुआ। ना पिपिया, ना जीव खा। अरे का हुई गा बिटिया? अरे अम्मा, या बिटिया पूरे रास्ता मोखा छकाई लीनस। काहे के मारे? अरे अम्मा, रास्ते भर छकाई लीनस कि चल मम्मी चाउमीन लाई दे, चल मम्मी चाउमीन लाई दे। अरे तो लड़िका बिटिया खाए पिए के चीज मंगता ही, ओखा चिल्लाती काहे हा? अरे अम्मा, तुम नहीं जानती हो, या कुतही लाई थी। एखा जब बता दीन हउँ कि बाहर के चीज नहीं नीक होती है, पहुँचा दे नानी खिन, माई ते बनवा द्याहउँ, फिर या बिटिया के समझे ना आवा। बिट्टी, ना रो, माई ते तोखा चाउमीन बनवा देबे। हाँ, माई यही खातिर हई है चाउमीन बनावे का। बनइहा चाउमीन तो खायो। माई ते बनवा देबे चाउमीन। अल्ले अबे होई ठाड़ी, ऐसी आ जा, अब का तोखा निमंत्रण दे का परी तब तू अइहा? अरे अम्मा, यही डरे तो ठाड़ी हउँ। ऐसे कि पानी वानी सब बाद के कीन्हो, पहिले मोर बैग उतरावा, मैं थकी जाती हूँ। सही कहा थी, ला। अरे भगवान, आई बैग मजे का गरु समझे आवत है, कितने दिन का आई हवा? मैं तो एके मारे कहा थी कि बहुत गरु लागत है ना। थकी गयो तुम? अम्मा। एकदम भखुरी गई ही मतारी बिटिया। ले, या गोलुवा का लीन्हे, यह बैग लीन्हे, ई बतावा। आई कलीवा, लड़िकवा का काहे बैग लदुवाए है, थकी गा हुई बेचारा। अरे अम्मा, या बेचारा नहीं है, या पूरा गुनन भरा है। अपने बैग में ये अपन कपड़ा लावा है। कहा थे मैं तुम्हरे कपड़न के साथे न लई जइहउँ। सिकोड़ सिकोड़ सब गुड़मुड़ा के भर लेती हवा, अउ मोर कपड़ा खराब हुई जात ही। हाय, बेटा ना है, सही नहीं मजे का रंगबाज है। मामी, चाउमीन बना द्या। बिट्टी, माई चाउमीन ना बनाए पाई है, जानेउ? काहे? अरे, काहे ते माई बनावे नहीं जानती ना चाउमीन। वदई आई रहन तो माई तुम बनावा ते हो। आई बेटा नहीं हंसे पर ध्यान लगा ही। बिट्टी वदई बनावा ते हूँ, पर अब माई भुला गई हैं, जानेउ? माई अब नहीं बनाए पाती हैं। नानी बहुत नीक बनौती हैं। नानी ते चाहे पूछा, बहुत नीक चाउमीन बनौती हैं। अरे, क्या चल रहा है? आ गे दुसरिव, यही के कमी रही के रहे। अरे दीदी जी, आप फिर आ गईं? का कहे? वो, मतलब मेरा ये था कि दीदी जी आ गईं। यह कहा थे? नहीं, वो तो जल्दी जल्दी में निकल गया मुंह से। तो मुँहे का बांध के राखो, ज्यादा जल्दी जल्दी में ना निकरे, आ नहीं तो मुंह पकड़ के दरोड़ दीन। ओके मम्मी जी। हटा, जान द्या भीतर। अड़ी के ठाड़ी हुई गई दो की दो। वइसे छुटकीवा, बात तू सही कहा ते, या वहीं तो गिरा है, फिर आ गे। वही ना, आप मुझको बेवकूफ ना बनाइए, उस टाइम नहीं बोली थीं, अब बोल रही हैं। अरे तो का करौं, देखे ना का सास कैसे गरमानी। डायरेक्ट कहिबे जाए का तो चिढ़िहैं, एखा कुछ ऐस बुद्धि लगावा जाए कि ये ऐसे भाग जाए। अरे नहीं दीदी जी, मुझे बहुत डर लगता है, वो मोटी बुढ़िया इतना गुस्सा दिखाती है कि लगता है खून कर देगी। आई मैं हउँ तो काहे परेशान है तू, मैं जैस जैस कहउँ तैस तैस करे का है। ठीक है दीदी जी।